Mông anei kâo bơni kơ bi păng mĭt wa ƀuôn sang khăp ing tơlơi anei kơ mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi phiăn hăng tơlơi lăn ala. Ană čar kmar mơ̆ng anih tăp ngư. Yua anăn mă tơpul tŭ kơ črông sai mơi dôk răk brei boh hră ñu iâu Tây Nguyên và Cao Nguyên. Yua anăn boh hră anăn lĕ ñu yap anăn Tây Nguyên anei hiăm pă. Phŭn kha ñu pĕ Tây Nguyên, Tây Nguyên lĕ jing kơ anih Nam Bộ, miền Trung. Cao Nguyên čă anih miền Bắc, địa lý kơ miền Bắc dih. Anăn tơlơi anei ñu iâu bao gồm các tỉnh ñu iâu xếp theo thứ tự vị trí địa lý từ phía Bắc xuống phía Nam, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng. Tây Nguyên là vùng thuộc miền Trung Việt Nam. Tây Nguyên với Bắc Trung Nam Bộ, duyên hải. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh mĭt wa, hiăm pă lĕ. Tơlơi anei duyên hải ñu lĕ bi păng mă Nam Bộ anăn hợp thành miền Trung Việt Nam. Anăn miền Trung Việt Nam, anăn miền Trung Việt Nam hiăm pă. Tăp ñu. Anăn ñu lĕ anei, Trung Nam Bộ hay miền Trung là một trong ba vùng của Việt Nam với Bắc Bộ và Nam Bộ, Trung Bộ, nhiều đồi núi lan sát ra chia cắt các đồng bằng nhỏ hẹp, khí hậu và lớn, đất đai thường rất duyên hải. Anăn ta ƀuh tơlơi anei hiăm pă. Ñu mâo tăč Nam Bộ, miền Nam Bộ gah tơlơi Việt Nam, leh dơ̆ng gah miền Bắc, ñu mâo yap ñu lĕ ñu iâu khí hậu ñu pharia. Yua anăn hơnei kơ ană mông tơña ƀuôn sang ta hơnei lu ƀing mdê anih miền Bắc tơ lĕ ñu trŭn nui sua lăn anih Tây Nguyên ta lu. Anăn mơi brei mơi răk pơthâo kơ tơlơi ñu iâu địa lý. Ană ƀuôn sang mông tơña ta. Ƀuôn Ma Thuột. Anăn kơ anih Tây Nguyên ta lĕ mâo anih Ƀuôn Ma Thuột hăng Gia Lai. Yua kơ ñu cách vùng. Gia Lai lĕ ñu mâo lăn ñu lĕ anih ñu pla cà phê ñu mâo lăn mrah. Yua anăn ñu iâu anih khu vực Đắk Lắk. Đắk Lắk hăng Gia Lai ñu mâo khí hậu ñu pharia mơh. Ƀuh hiăp Yuăn ñu lĕ khí hậu. Samơ̆ hăng tơlơi rơngit, ană ƀuôn sang ta iâu rơngit ñu lĕ mâo angĭn kthŭl, ăt ñu pharia mơh. Yua anăn kơ ñu dưi pla jing kyâo, pơ anih lăn, kơ anih Gia Lai, ñu mâo lăn tăp ngư, leh dơ̆ng lăn mâo tơnao êa, kơ anih Čreo Phú Bổn. Pơ gah Gia Lai lĕ khu gah Gia Lai tăm hiăm pă, pla kơ cà phê ƀuh mâo jing ôh ñu pla, kơ ñu dưm cao su. Yua anăn mĭt wa, ta ƀuh kơ tơlơi anei, tơ anih Đắk Lắk lĕ ñu pla cà phê mơh. Gah Čreo ñu pla ngă mă mơ̆ng Čreo truh Phú Túc, Phú Yên. Kơ ñu pla, pơdei ñu ngă. Anăn ñu cách từng vùng anăn. Anăn ñu mâo ñu yap lĕ ba miền. Tui kơ anih Ƀuôn Ma Thuột kơ ñu đĭ phát triển hơnei tơlơi đĭ piar ñu pla cao su, sầu riêng. Lu boh troh ñu pla. Yua lăn ñu lĕ mâo lăn mrah. Đưm đă đă hlâo mơ̆ng hlâo dih lĕ, lăn ala ta lĕ ñu mâo pui kơtir ƀơ̆ng. Ha klah ñu ƀơ̆ng truh kơ anih Čreo, kơ anih Phú Bổn. Anăn tơlơi anei mơi mđung thưr anei bi păng yua arăng lĕ hiăm pă anih Ƀuôn Ma Thuột ñu dưi pla cà phê. Yua hiăm pă anih Čreo ñu dưi pla cà phê ôh. Yua anăn Čreo lĕ ñu mâo lăn kŏ. Ñu khí hậu ñu lĕ pharia hăng khí hậu. Tơlơi anih rơngit, tơlơi rơngit ñu lĕ ñu angĭn thŭt ñu pharia anih, kơ anih Ƀuôn Ma Thuột. Msĕ anăn mĭt wa. Ăp ñu kơ tơpŏk anei. Anăn mĭt wa, kơ tơlơi ruă ruê anăn lĕ mơi ƀuh lu mta kơ tơlơi ta ƀuh kơ anih Đắk Lắk. Pơ gah Kon Tum. Kon Tum lĕ ñu mâo pơƀut anih, ñu pla kyâo đuč, ñu pơthâo pla cà phê. Kơnơ̆ng ñu pla kyâo, hăng pla čê. Anih Kon Tum, yua dah djăp anih anăn ñu mâo Prăng đưm dih ñu trŭn mâo khai thác leh. Anih ƀai ñu dưi pla lăn kyâo cà phê ñu jing. Anih ƀai ñu pla čê ñu jing. Anih ƀai ñu ngă pơdê ñu jing. Jing anih gah Phú Bổn. Anăn mơi ruă ruê kơ lĕ kơ tơlơi hdĭp kơ ƀuôn sang, hŏng anei yua hiăm pă arăng sua kơ anih lăn čar Tây Nguyên. Tây Nguyên ñu lĕ mâo phong phú, lu anih, kơ tơlơi đĭ piar, tơlơi sĭ mlia, tơlơi phi ƀơ̆ng. Đắk Lắk gĭt hŏng anei, lăn Đắk Lắk hŏng anei arăng blei pơmă lĕ, Đắk Lắk hŏng anei lĕ ñu mâo cao su, leh dơ̆ng cà phê, tiêu, mâo ca cao, ñu pla lu đĭ. Anăn hŏng anei ană ƀuôn sang ta hŏng anei nao hŏk dŏ tăm ih lăn đĭ, kơ anih Đắk Lắk grăp hruê, grăp mông pơjĭ yua kơ lăn. Anăn tăm brei tăm đĭ ih ƀuh mơh, kơ mơi mdah đĭ, kơ tơlơi đai jĕ yâo viwa, hŏng tơlơi ană ƀuôn sang rŭng răng yua kơ lăn. Anăn ih ƀuh yơh, tơlơi rup ƀơ̆t lăn anei mơi brei ih nao ƀiă viwa anei nĕ. Ñu mdah ruă ruih, kơ tơlơi lăn yua kơ lăn ala. Anăn kơ tôm klôm ñu mă kơ ană ƀuôn sang ta hiăm pă mĭt wa. Leh dơ̆ng ñu hil nĕč kơ ƀing anei yơh. Ƀing mục sư hin anei yơh, rŏng anei. Ƀing anei lĕ ñu lĕ phŭn pơkdơ̆ng. Akŏ ñu Yuăn ñu lĕ Nguyễn Đình Thắng. Pô anei Nguyễn Thắng anei yơh, tổ chức ñu yơh. Pơđuă mnuih ñu lĕ leh dơ̆ng kiă kriê čem lăng, wê lăng kơ ƀing đuĕ kdăp, yua kơ arăng tŭ juă. Hŏng tơlơi đăo, ih ƀuh yơh. Wăt kơ lăn ala mơh. Yua anăn tơlơi ƀuh anei hiăm pă. Kơ tơlơi anei, ñu mgang kơ pih pang bruă, hŏng tơlơi pơkdơ̆ng kơ ană ƀuôn sang plei pla. Leh dơ̆ng mơ̆ng anăn dơ̆ng, mâo anih bộ trưởng Mi mă bruă pơmŭt knŭk kna Yuăn anei mơ̆ng anih danh sách ñu iâu đen CPC. Sơkei anei. Mdah dê rup mĭt wa anei, kơ mă arăng pap ñai. Anăn sơkei anei yơh, pơmŭt ñu lăm lơ 8, blan 12. Tăm dih anei. Hŏng tơlơi knŭk kna Yuăn ñu kiăng plih tơlơi phiăn. Hlâo dih ñu mŭt leh, lăm lơ, lăm ngày 17 tháng 2, 2007, arăng pơbiă kơ ñu. Leh dơ̆ng arăng tŏ mŭt anăn pă anei dơ̆ng tŭm thŭn dơ̆ng mơh, ñu ngă dơ̆ng mơh, arăng pơmŭt kơ lĕ ñu dê, danh sách đen CPC đặc biệt quan tâm. Pih pang bruă. Anăn tơdah ñu ƀu tui gưt ôh kơ tơlơi phiăn, hiăm pă arăng mă bruă kiă tui kơ hriă, kơ ñu mâo ƀuăn kơ arăng leh. Anăn ñu sĕt sơ kơ ană ƀuôn sang ta anei, tŭm ƀing tơpul đăo kơ anih Kon Tum. Ñu yua tơlơi đăo anei lĕ, đăo Hmôn. Tŭm ƀing sang krư̆ anei lĕ, dôk krư̆ hrăm hĕ ƀing kâo sosel ƀing ñu mĭt wa. Ƀing anei gah Kon Tum sosel anei, ƀing rup ƀơ̆t lăn tơpap ñai ƀudah ƀĕ ih lăng. Ñu anei lĕ krư̆ pơ Nam Hà. Đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa 10 thŭn. Ƀing ñu anei sơ gơ̆. Rup anei lĕ kâo mă 2012. Krư̆ hrăm ƀing mơi. Ñu krư̆ Nam Hà, kiăng krư̆ Nam Hà, pia kơ lĕ krư̆ anih Gia Trung. Đa. Yua anăn ñu lĕ, tơlơi anei lĕ tơlơi đăo yua ƀu djŏ knŭk kna. Kơ lĕ wê lăng ôh, tơlơi đăo anei lĕ, yua dah knŭk kna tơlơi đăo ƀing ñu anei kiăng pơtlưh lăn čar kăn đăo Hmôn. Tơlơi đăo lĕ kăn đăo Êđê lĕ mơh, đăo kơ mnuih ñu lĕ. Ƀuh yơh. Leh tơlơi đăo ƀing anei lĕ, ƀu djŏ đăo kơ Tin Lành ôh, ƀing gơ̆ đăo Công giáo, săm Công giáo ƀing anei lĕ, ñu yap Hmôn lĕ ƀu mŭt hăt pôl tơ ñu. Yua anăn ñu hil mĭt wa. Leh dơ̆ng anei dơ̆ng gah Klar. Mă krư̆ mơh, mă čăm piêng, mă mơ̆ng thŭn 2003. Rup ƀing gơ̆ anei. Brei kơ anăn dơ̆ng điển hình, pơdah kơ ană ƀuôn sang, anăm tui ôh tơlơi soh sat ƀing gơ̆ anei. Anăn ñu lĕ. Ih ƀuh mơh, ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Ih dlăng ih, ih pŏk čăt kơ gơ̆, ih ƀuh, ƀuh mơh hă Yuăn ñu pơdơ̆ng đĭ rup msĕ anei hă. Ană Yuăn ñu ƀuh ngă anei ôh mĭt wa. Yua anăn tôm klôm hrim hrai mông, mơi kiăng ta ih ƀuh kơ lĕ lăng Yuăn. Ñu pơdơ̆ng bruă đĭ čar mơh ñu lĕ. Yuăn hŏng ta ñu pha ria mĭt wa. Yua kơ lĕ Yuăn hŏng ta ñu pha ria. Yuăn ñu hmâo khua ñu leh. Ñu kiăng plih khua ñu đuč. Pơ ta. Ta ka hmâo khua, ka hmâo amĭ ama, ka hmâo knŭk yua. Yua kơ ta ka hmâo. Yua dah amĭ ama plei pla ƀuôn sang. Ơ yă, plei pla ta dôk čăt kngao ñu ka hmâo tơlơi gum gôp ôh mĭt wa. Yua kơ lĕ hmâo ka gum gôp, gum gôp mơh ka ƀu djŏ jơlan ôh. Yua dah čô dih, pô dih lĕ khua, pô dih, pô dih lĕ khua. Knŏng thâo gum gôp mbah đuč, lĕ pơmĭn ñu ƀu hmâo gum gôp ôh. Yua tơ anăn anei, ană ƀuôn sang ta, grăp hruê mông arăng dôk ngă sat. Lĕ pô dih, pô dih nao mŭt hĕ kơ Yuăn. Pô dih mơ̆ng nao kơ Yuăn, lĕ kơ Yuăn. Yuăn anăn hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo. Hlâo dih ih ƀuh rup anei. Ăt dôk kơ Yuăn mơh djă akŏ. Yua kơ čre ta ƀu dưi djă akŏ ôh lĕ, yua dah pih pang bruă knŏng ta kpăng kơ arăng đuč. Čre ta hmâo tài chính ôh, kiăng ta hmâo tài chính, hiưm pă ta hmâo. Tài chính ta lĕ, prăk ta lĕ, ta jơnum. Anei jơnum hŏng sang Yuăn, prăk ta brei kơ Yuăn mơ̆n. Anei jơnum sang Mi, prăk ta brei kơ Mi mơh. Yua kơ ta ƀu dưi jơnum ôh kơ ta pô lĕ. Yua ƀu kơ ta ƀu dưi tổ chức ôh sang jơnum ta pô, wê lăng ta pô ƀiădah ta tơ rơngai leh. Tơdah thâo tổ chức, tơdah thâo mŭt kŏ pul, ta mâo kƀah. Mă mâo sang jơnum kơ mâo ană ƀuôn sang. Tơdah ta mâo sang jơnum ta mâo ană ƀuôn sang ôh. Yua anăn anei Yuăn Việt Nam pă lăn ala ta ñu huĭ mă kơ ană ƀuôn sang ta, ta tač sang jơnum mơ̆ng ñu. Tơdah ta mâo sang jơnum ta pô, ñu mâo, ta ñu huĭ ta mâo quỹ, ta nộp ta pô mơh, yua anăn ñu huĭ. Anăn ta ƀu dưi ngă ôh lăn čar Việt Nam dih. Pơ ayŏng adei amĭ ama plei pla ƀuôn sang tŭ čăt êngao hiư̆m pă lĕ. Rơngai leh ta. Hiư̆m pă ta ƀu dưi pơdrŏng sang jơnum ta pô. Hiư̆m pă lĕ prăk ta ƀu dưi nao nộp pă anih. Tơk ƀan ta lĕ. Tơk ƀan tui hŏng anei bộ luật tư pháp Hoa Kỳ arăng pơƀut anăn lĕ hiư̆m pă. Một năm chỉ có 400, 400 đô một năm. Hiư̆m pă ta ƀu dưi ngă, hiư̆m pă Yuăn ñu dưi ngă. Msĕ anăn mĭt wa ah, kâo pap ñe, tui kâo tìm hiểu mơ̆ng ƀuh grăp blan, mơ̆ng ƀuh msĕ anăn. Ta mâo dưi nộp ƀan rơkah, ta dưi nao mŭt hŏng arăng. Leh nao mŭt hŏng arăng ƀu djŏ mnuih dưi đač ôh, mŭt hŏng arăng ih khăm mâo quốc tịch mơh. Ih nao mŭt, leh dơ̆ng nao črông sai pơdah kơ bruă ngă. Hăng kơ ană ƀuôn sang arăng tŭ juă. Ih có quyền ih pơdah anăn. Ƀu djŏ ih nao brŭng arăng ôh mĭt wa. Đa lĕ ƀuh mơ̆ng dôk wa Mi ƀu dưi lah tui gưt leh soh Mi. Gưt leh phiăn kơ Mi. Ƀu djŏ ta nao prai kơ čar Mi ôh, ta gưt leh phiăn ñu, săm pih păng bruă ta mă bruă, ta pơdah hăng arăng ngă sat. Ană čar kmar ƀuôn sang ta. Yua anăn tơlơi anăn ta pơdah mĭt wa. Ƀiădah anei ih sua lăn čar anei săm čar dih ôh, ta pơdah hăng tơlơi keh găl. Anăn hŏng anei ană ƀuôn sang kơ anih. Yua lač hŏng anei hiư̆m pă grăp hruê mmông, knŭk kna tui ih ƀuh leh. Yua đĭ djăp sang. Ñu wê ƀing pô đăo. Leh dơ̆ng, ñu pŏk muč mač. Leh lim rim hruê, ih ƀuh. Lăm lơ 22, hdơr kơ tơlơi arăng ngă sat tơlơi đăo, ñu wê mơh. Anăn mâo brei ta ƀuh, ih ƀuh anei, tơlơi anei, Dak Lak. Mâo lu rup mĭt wa, mâo brei ih ƀuh lăng anei. Anăn grăp hruê mmông arăng tơ mă bruă hŏng anei lĕ mơ̆ng dơ̆ng hăng tơlơi hội đồng bảo an Liên Quốc, kiăng ƀiru kơ ană ƀuôn sang, brei kơ ta mâo kŭm gôp. Bơni bi băng mĭt wa ƀuôn sang khăp ih hlâo bi mông leh. Mâo mnĭt mông ƀem đŭng đĭ lu hloh dơ̆ng tơlơi pơhing grăp hruê mmông đĭ kơ anei. Bơni ră ƀă anih, bye bye.